ທ້າວກາດບອຍນີ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາພໍອ່ານໄດ້ຂຽນເປັນແລ້ວ ກໍແມ່ນເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດສົ່ງໄປຮຽນຢູ່ອິນເດຍ. ໂອ້ ຫຼັງຈາກຮຽນຢູ່ອິນເດຍຈົບແລ້ວ ກໍມີຄວາມຮູ້ຢາກຈະບັນທຶກກ່ຽວກັບພຸດທະສາສະໜາ ກໍເລີຍກັບມາບ້ານເມືອງງອຍພີ້ຄືເກົ່າ ຈ້ະ ມາສ້າງວັດ ນີ້ຈຶ່ງຊື່ວ່າວັດໂອກາດ ກາດບອຍ ແລ້ວເອົາຊື່ຂອງເພິ່ນໃສ່ແດ່ ເປັນກາດບອຍ ແລ້ວ ວັດໂອກາດ ແມ່ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາໃສ່ຕົວຈິງແລ້ວ ດຽວນີ້ເພິ່ນວ່າ ຈາກກາດບອຍຫັ້ນມາປ່ຽນເປັນໂອກາດ ວັດໂອກາດ ຈ້ະ ຄ່ະ ດຽວນີ້ເປັນລູກຂອງຂຸນໂຕແພງເມືອງແກ້ວຄຳ. ປະມານ ພ.ສ. ປະມານປີໃດ? ພ.ສ. 2123 2123 ກໍຍັງບໍ່ເຫິງ 23 ເພິ່ນຍັງຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຍັງຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ຢູ່ເຫິງລະ 300 ກວ່າປີ ແນ່ ຄ.ສ. 300 ກວ່າປີມາແລ້ວ ຄ.ສ. ເນາະ ຄ.ສ. 1580 1580 ເຈົ້າ ອັນ ໄດ້ ໄດ້ໆ ແລ້ວຕໍ່ມາເປັນຈັ່ງໃດ? ອົບພະຍົບໄປໃດບໍ່ ຫຼືຢູ່ນີ້ຕະຫຼອດ? ຊາວເມືອງງອຍນີ້ຢູ່ນີ້ຕະຫຼອດຕິ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ເຈົ້າ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ເຈົ້າເມືອງນີ້ກໍເພິ່ນກໍເລີຍອົບພະຍົບໄປຢູ່ບ່ອນໃຫຍ່ ຢູ່ໃສເກາະ? ຢູ່ທາງພຸ້ນແຫຼະ ເມືອງໄທຫາພຸ້ນແຫຼະ ທາງ ໄປເມືອງໄທຕິ? ທາງໂຄລາດພຸ້ນລະ. ໂອ້ ໄປກັບໃຜລະ ໄປຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ອັນ ກໍບໍ່ໄດ້ ອົບພະຍົບໄປເລີຍ ຄ່ະ ແລ້ວຈັ່ງໃດລະ ອົບພະຍົບ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຈື່ໄດ້ດີເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນ ໄປພຸ້ນແລ້ວ ເພິ່ນຂາດຕອນເລີຍ ເພິ່ນຊ້ຳໃຫ້ຟັງມີແຕ່ສັ້ນໆເທົ່ານັ້ນເນາະ ເພິ່ນເອົາໄປດ້ວຍເຫດຜົນໃດຫັ້ນກໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ ຄ່ະ ບໍ່ ຄ່ະ ຮູ້ອັນນັ້ນ ໝາຍເຖິງວ່າຍົກຄອບຄົວໄປເລີຍ ເຈົ້າ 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 ໂອ້ ໄປແທ້ໆ ມີ ກໍແມ່ນອັນ ມີແທ້ ທ່ານອັນໄຊຍະເສດຖາທິລາດນີ້ແຫຼະເອົາໄປ ສ້າງອັນສີສອງລັກນັ້ນບໍ່? ເທບໄຊເສດຖາທິລາດແມ່ນບໍ່? ສີສອງລັກນີ້ໄປລຸ້ນສອງ ລຸ້ນແລກ ອັນນີ້ລຸ້ນແລກຄ່ະ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝ ແມ່ນແຫຼະ ສະໄໝສຸໂຂໄທ ຈ້ະ ໃໝ່ໆ ເພາະວ່າ ໂອ້ ສະໄໝພຸ້ນ 2100 ແມ່ນ ໂອເຄ ໂອເຄ ແມ່ນໆ ຖືກແລ້ວ ຖືກຢູ່ສະໄໝສຸໂຂໄທ ຈ້ະ ໄປຕິດຕໍ່ ແລ້ວທີນີ້ ໂຕນີ້ກໍຖິ້ມປະໄວ້ນີ້ ແບບວ່າມີແຕ່ຮ່ອງຮອຍໂຕເກົ່າເຫຼືອປະໄວ້ ນັ້ນແມ່ນເຈົ້າເມືອງໂຕທີໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າໂຕທີສອງມາບໍ່ມີແລ້ວໄດ໋ ບາດນັ້ນ ເພາະວ່າມັນແມ່ນ ເຂົ້າມາມັນແມ່ນຝຣັ່ງມາປົກຄອງແລ້ວບາດນັ້ນ ອໍ ຝຣັ່ງບໍ່ໃຫ້ມີເຈົ້າເມືອງແລ້ວນະ ບໍ່ມີແລ້ວບາດນີ້ ຖິ້ມແຕ່ຊື່ປະໄວ້ ຈຶ່ງເອີ້ນຊື່ວ່າເມືອງງອຍ ເມືອງງອຍເທົ່າປັດຈຸບັນນີ້ ງອຍແປວ່າ? ແປວ່າ ງອຍ ເກືອບຕົກ ເກືອບຕົກ ໂອ້ຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຄືກັນ ແທ້ໆ ເກືອບຕົກ ແມ່ນແຫຼະ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເຮົາແທ້ໆ ເວົ້າຄືກັນ ຍ້ອນວ່າມັນເກືອບຕົກເນາະ ມັນເກືອບ ຕົກ ມັນກໍບໍ່ຕົກ ມັນງອຍຢູ່ຫັ້ນນັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈຶ່ງວ່າ ໂອ້ ຄັນຖ້າເປັນແນວນີ້ ພວກເຮົາຕ້ອງຟື້ນຟູ ແມ່ນ ແລະ ພັດທະນາຄືນ ເຖິງວ່າບໍ່ເປັນຕົວເມືອງກະຢ່າ ແຕ່ເຮົາມີຊື່ຢູ່ໃນຂົງເຂດອັນ ຄົງລັກສາ ຫຼວງພະບາງ ຊື່ ຫຼວງພະບາງ ຢູ່ໃນແຂວງຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ ແຕ່ດຽວນີ້ເພິ່ນຈຶ່ງວ່າ ໂອ້ ເມື່ອມັນເປັນອັນນັ້ນແລ້ວ ມີແຕ່ຊື່ຢູ່ນີ້ເນາະ ແລ້ວບໍ່ມີຜູ້ໃດມາເປັນເຈົ້າເມືອງ ເພິ່ນເລີຍຍ້າຍເມືອງງອຍເກົ່ານີ້ໄປຕັ້ງຢູ່ເມືອງງອຍໃໝ່ ເມືອງງອຍໃໝ່ໜອງຂຽວຫັ້ນ ບ່ອນມີຂົວຫັ້ນ ອໍ ດ້ວຍເຫດ ອັນນີ້ເປັນເມືອງງອຍເກົ່າ ເຈົ້າ ຈ້ະ ເມືອງງອຍເກົ່າ ອີຫຍັງ? ເມືອງງອຍເກົ່າໄດ໋ໂຕນີ້ ແຕ່ວ່າຊ່ວງໄລຍະເພິ່ນຍ້າຍນີ້ບໍ່ມີເຈົ້າເມືອງແລ້ວ ໂລໂກ້ ບໍ່ມີເຈົ້າເມືອງ ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນວ່າຜູ້ໃດກໍຂາດຄວາມສາມາດຊ່ວງໄລຍະນັ້ນຫັ້ນນະ ດຽວໃຫ້ອຽດເພິ່ນນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງວ່າຍ້າຍເມືອງງອຍເກົ່ານີ້ໄປຕັ້ງຢູ່ເມືອງງອຍໃໝ່ ຊ່ວງພັດທະນາເກີດຂຶ້ນນີ້ນະ ອັນລະ ຊາວບ້ານເອງນີ້ພັດທະນາຕົນເອງໄປຈັ່ງໃດລະ? ແນວທາງພັດທະນານີ້ ອັນນີ້ກໍໄທບ້ານໄທເມືອງເຮົານີ້ເນາະ ກໍອີງແຕ່ໃສ່ແຜນການຍຸດທະສາດ ຈ້ະ ຂອງລັດຖະບານຫັ້ນແລ້ວວ່າ ຄ່ະ ໃຫ້ເຮັດຫຍັງລະ ເປັນທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ທຸກຄົນບໍ່ໃຫ້ນັ່ງນອນຢູ່ລາ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໃຫ້ນັ່ງນອນຢູ່ລາ ບໍ່ໃຫ້ນັ່ງນອນຢູ່ຊື່ໆລະ ໃຫ້ຊອກຢູ່ທຳກິນ ນັ້ນ ນັ້ນ ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວ